Tulai ei ram, ei khawvel enin Covid-19 corona hin khawvel a dap suok vawng ta a. Sawrkar le mi popo, mithiemhai khawm an lunghai zo ta a. Amiruokchu a dangna ti a, thei tawp damdawi thaw khawma invengna dangna hin a dang zo zai seng ta naw leiin, nasa takin a mi nuoi zinga ei tuor mek a corona khawm hi. Chuong ang bawkin Thaibawi khawm hi ei ram hin a nasa ta a. Ieng angin dang tum inla khawm a thei ta naw a, Thaibawi khawm hi. An vengna ei ti a, thei tawpin ṭhang ei lak khawma a thei chuong ta naw lei hin. Thaibawi thuvar ei hung hril ding an tah. Thaibawi thuvar, Thaibawihai hriet ding. Chu chu ei hung hril tum a ni tu hin. Nuhmei varin tuiral a kai naw a, pasal varin dumbel tawng khel naw an ti a. Pasal var chun a nuhmeina vuok pha, a pangin nemna lai lai daw a pek hlak. Pasal varin a nuhmei zam ding pha tarpuhai ina a zu zam khal hlak. Pasal var chun a nuhmei thu thu mani thu a lak hmak. Thaibawi laka himna nuom chun a lei veng ṭha sienla, a thupui ding chu "Silence is a golden" a ni tawp el a nih. Sungkuo zun che pakhat an ti nawm. Zana hin an naute a zun a che a. Chu zun che chu a unu naupangte pakhat chun an sangte a zun a che a hriet chun a hu ta lak law tiin a zun a che ve el a. Chu chu zun che chu a u tlang lak te chun a zalna popo lo hu vawng ta a. Ama insumin umzie hriet ta naw ti a hriet leiin ama khawm chu zun a che ve a. An pa a bula mi in bur bur chu, chu khawm chun an zalna puon popo a lo hu vawng ta ti a hrietin ama kha ta insumin umzie hriet ta naw a ti leiin an zun nawk ama khawm chu. An nu khawm chun kei chau ka insuma ṭangkaina um ta naw ti leiin an zun ve el a. An reng an puon popo chu hu an zun vawng ta lei khan an zal thei ta naw, an tho vawng a. Siemṭhat tumhai sienla khawm a sukse pawl ei um pei lei hin, ei ram ei hnam khawm ni sienla, sawrkar thil khawm. Chu chu lei chun a thei chuong ta ngai naw a. Siemṭhat tuma hmalahai ta ding khawma thapan um ta naw lei hin. Unauhai, bal hma ding ṭha ṭhawn ngai lo Pathien ei nei lei hin, chu a ding chun zam ngai naw mei ni a, indikna hma intlanse ngai naw mei niu ti hi ei thil tum ni mawl raw se. Ka lawm e.